恭喜新年，新年快樂，主耶穌祝福。落來哈，好好好好，感謝感謝。落來拜年呀，年年緊恁靚哦，落來緊恁靚哦，這都係屋主有開門分自家落，自家正曉落，係屋主無開門分自家落，自家都毋曉落。落到這兜屋下肚了，屋主都請自家坐下來哇，屋主請自家坐下來，自家共下食，共下飲，共下食，共下飲。意思麼个呢？就係過年最快樂了，共下食，共下飲啊。但係呢，係講這門無開，當然𠊎又落來坐了啦。這門開，𠊎正又落來坐了啦。𠊎个福音有恁樣講，係啟示錄第3章20節恁樣講到，耶穌講：「你看，𠊎企在門背个，𠊎叩門呀。係講你開門，你聽下聲，你開門，打開來分𠊎落去，你得到𠊎，𠊎得到你，然後自家共下食。」像恁樣人頭先个叩門一打開，𠊎落到這度，自家共食共飲啊。係耶穌講，佢叩自家个心門啊，係自家心門打開來啊，分耶穌落自家个心中肚啊。哦，佢得到自家，自家得到佢，到自家得到耶穌，耶穌得到自家。哦，自家最快樂个人，比這個人个快樂，哦，講毋出，比毋出，這个快樂，這个快樂。當然啦，到自家也開自家个心門分耶穌落啊。Berarti自家有隻愛對主耶穌，自家有隻愛來講，自家信任耶穌係自家个救主，信任佢係自家个天父，信任佢係自家个上帝，係自家也信任佢做自家个救主來講，自家就得救，自家世間裡歇到，自家得到个平安。因為佢講共下食，佢分自家食平安，佢分自家食快樂，佢分自家食歡喜。攏總最好个，佢分自家食。哦，係世間裡歇到，自家無愁想。最重要，人世間裡歇到，該愛有隻平安，有隻平个心。係講自家無隻平安，無隻快樂來講，自家恁多錢財都歇到都無意思，係無呢？係講耶穌在自家心中肚，佢分自家最好个平安，最好个定心來講，自家近前佢，仰望佢，落个心中，佢落自家心中，自家得到最好个平安了。該就最強个了。也你應該講這个福音，攏總人係講有聽个，耶穌來到自家面前，將把這下𠊎講出个福音，耶穌叩若个心門，若个心門打開來，信任耶穌係若个救主，你得到永久个快樂，得到永久个平安，得到永久个生命。離開這世間，自家能夠轉到天家，因為耶穌準備將位所分自家，在天家个。上帝祝福大自家，透過耶穌基督个福音，攏總要得到這个恩典最好个。透過這个信仰，上帝祝福大家。哈利路亞，阿門。